Klaun ta balay, ita Truku o paah ta bukuy Truwan nsgan Nantow. Mtkala ta dgiyaq tgdaya Klbiyun, tmabuy ta mkyaayung paru ni dhuq ta nklaan hidaw hini do mkuurus gaga mniq Kalingku hini kana. Kiya ni mqaras nami balay. Miyah nami qmita smiling sunan hini, Ping. Prajing ta da hug? Kiya ha. Ini ta prajing brah na siida na o, ima ka hangan su? Taping anu. Taping. Ngahan su seejiq tnpusu nii o, ima ka tmngahan na? Ida bubu ta rudan na. Bubu, bubu. Bubu? Bubu. Ida bubu. Duri o, tngahan, manu ka pusu bi imi na nii? Ida sika psngahan da no. Laqi hana tucing ga. Indo da psngahan, manu ka ngahan da. Kiya hug. Srngaw ita cih binaw. Ima ngahan su, Taping ima? Taping Lahang. Taping Lahang. Hoy sbade. Tama bubu su ima ka ngahan ha Ping? Ciwang Umin. Ima? Ciwang Umin. Ciwang Umin. Umin. Bubu su dga? Aku ka bubu. Tama su ga? Lahang Yawas. Lahang Yawas. Pnaah inu ka dhiya nii? Pnaah sipaw. Dha nii ga? Pnaah sipaw ni, tagaya ku do, hana ku tucing do, smulun ku ni miyah nami mthjil hini da. Alang Branaw hini da. Alang Branaw, Toma o ka hini o. Toma, nak nami siyaw yayung Toma. Okay. Sapah misu bala. Ya. Sayang nami mthjil hini da. Prajing bi suxal, siyaw yayung Toma. Niqan ka bnun ni. Niqan ka bnun ni. Tmabuy ta niqan bnun ni ga. Niqan ka anu, Skahing ga. Ni yayung ida haya. Yama ka nii, yayung ka nii da. Siyaw hi do ka yami ka sipaw da. Yan. Ka smnga san, Skahing sun su. Hlun kari klwaan manu Skahing? Ida Skahing han ga. Cili ani, cili, ay. Skahing. Iq ga. Skahing ka cili ga. Ima? Cili ga. Sigi. Aygi ga. Kiya ni, quri saw nniqan alang rudan su o ini su shngii hug? Maku lu su hug. Ida ku smaga ga hana ku tucing hi ga. Tucing ku hi ga ni smulun ku bubu ni mniyah nami da Toma hini da. Kiya hug. Pnaah nami sipaw o. Sngkawal ka ku sato mniyah nami da Toma, yayung Toma o ka hini o. Niqan yayung hini ka yayung haya. Niqan yama hini kika Skahing ni. Ni siyaw yayung nii do kika yami ka sipaw da. Sipaw. Niqan nami sipaw o hini yami. Yayung ka nii da ni sipaw hini o Skahing. Tbnux ki da ni. Yan, srngaw ita do mina, tama su ni bubu su o ida pnaah sipaw kana? Ida pnaah sipaw, o, yaku da kene kanda, kida kene hana ku tucing yaku da. Iq, iq. Nasi mtduwa, duwa su musa qmita nniqan rudan su hug Ping? Aji ku pkla, o, isa hana ku tucing, rbnaw ku ya. Aji ku pkla. Inu ka saan ta, inu ka niqan ta pkla. Sipaw wa. Sipaw. Ida ta Skahing na ga. Taru ku hi mahata ga, ita mahana. Tata mahana. Mntucing su inu Ping? Sipaw. Sipaw. Hana ku tucing ni, smulun ku bubu ni, mniyah da Toma hiya. Ya, srnui tanu. Hangan su na bubu su. Smulun ku na brah. Smulun. Suxal rbnaw, hana tucing. Kota smulun brah hini. Smamul hug. Hana smulun da ni sbrah. Sbadan su na ni. Dilun ta nanak dga. Piya hngkawas su ka sayang? Piya hngkawasan su ka sayang? 88 da ku sayang ga. Ya. 民國25年10月20號 pncingan mu. Iq, iq, iq. Suxal manu ka pusu sbalay qpahan? Suxal. Suxal, paru ku dga. Suxal, bilaq su suxal. Iya, okay. Ida ku muna ro da bubu kiya. Bilaq su dga? Paru ku dga. Ya. Kiya, kiya. Snii hari da, aji o sayang. Manu ka pusu balay qpahan? Nu ku dga, uwa ku dga. Ida nami mhuma saw nu dga, trabus, kamo, ana manu, layan, bayda, kbulagun ta rudan. Ya, bi knuwan kmparu su da miyah namu thjil Branaw hini? Aji ku paru da, rbnaw ku ki na. Kiya hug. Hana ku tucing o. Taka samul ku bubu mu ga. Samul ku na bubu mu ga. Samul su na bubu su. Samul ku na kabang brah, jili ku na ga. Mana kla ku hana tucing do. Aji ku kla. Kiya ni suxal ga hmaun dha pnegalang o tduwa namu tgmaanu kana hug, sbrigun dha hug, sbrihun dha qngqaya hug, aji uri o uqun dha nanak hug? Uqun dha nanak, ini sbari, ungat. Ini sbari haya. Ini sbari suxal ga. Ma sayang da niqan ka sbari do ana manu, usik ga. Iq ga, iq ga. Usik do sa ta gmbarig bnuk da. Iq ga, iq ga. Mhuma ta naq usik sayang ga. Kiya hug. Sa ta gmbarig bnuk da. Kiya hug. Ida bnuk ka mangal do. O, kiya hug. Ungat ki Truku, ini ki Truku. Wada naq mgalang ka ita. Mgalang sun ka imi na manu? Mhuma ta. Mhuma. Ya, mhuma ta ana manu. Kika mgalang. Ita seejiq tnpusu, stuhuy ta qmpah qmpahan o niqan ka ini psdka mgay snadu hug? Ida ka kana namu dha. Ya, saw ita Truku ga, musa qmpah sngkuli ngangut. Ungat mkuli suxal. Ungat ha. O, ungat. Ma sayang da niqan ka mkuli da. Musa ta nanak kmbiyax na qmpah ni, mkan ta nanak kiya. Oh, kiya hug. Payay o, mhuma ta nanak o, ini ta barig buwax o. Han, kiya. Suxal da. Ya ka, ya ka. Mhuma ta nanak payay rbagan ni ukabu, suxal da. Kika mhuma ta suxal. Manu saw sa ukabu? Ukabu ida payay. Payay ukabu? Payay ka ukabu, payay rbagan ini pdka. Payay rbagan ni ukabu, ini pdka. Mqurug ka hnu ukabu ga. Mhungul ka payay rbagan. Piya ka mnswayi su hug, payi? Mnswayi mu a. Kuyuh o, qbsuran bi, nibang, sambang, yombang. Yombang yaku, ichiban saigo ya. Mnswayi su piya? Spat ka kuyuh. Spat kuyuh. Ni snaw do, dha. Gaga qmpah kana sayang? Wada musa giyutai Nihong ka dai nibang snaw ha. Yahan. Wada manu? Musa mrata Nihong. Wada mhuqil kiya da. Oh, kiya hug. Ya. Ya ka qbsuran mu wada mhuqil kiya. Oh, kiya hug. Yahan. Musa mrata dai nibang. Dai nibang. Giyutai ho man, musa mrata. Mrata bi da, mrata Nihong ha sugan. Wada mhuqil kiya da. Wada buun asu skiya da. Mhuqil kiya da mrata. Ni kiya ka qbsuran mu, wada mna mhuqil kiya da. Han, han. Ya kana duri, ga inu kana da? Ungat da, dha snaw. Dha snaw. Spat kuyuh. Spat kuyuh. Ga inu kana da, spat kuyuh nii? Sate, kiku tki ji wada mhuqil uri da. Ya ka. Ni dai nibang wada mhuqil uri da. Dai sambang hini kiya da, wada mhuqil hini kiya da. Wana ku swai mu ga hini siya. Mo to, to mo ka nami siya mo to. Duri, bilaq su siida o mniq namu sapah, psaanak namu psaasu qpahun sapah hug? Ini o, ini, mtuhuy rudan ya. Mtuhuy rudan kana qmpah ya. Mtuhuy rudan o. Mangal kuyuh do kika mburux nanak da. Han, kiya hug. Saw quri saw qpahun sapah o, ungat hnu psnakan namu, snaw o qmpah manu, kuyuh o qmpah manu? Ida mdka kana qpahun? Han, han. Iq, iq, iq. Sknuwan su ka mstrung namu snagan su hug, payi? 18歲 yaku, 19歲 ka snaw. Tayal. Ya ka. Wakai do. Iq. Iya. Iq, iq, iq. Ni yamu baki su, mnda namu slupung o? Ini o, haya saw ka suxal, mlingay nanak suxal da. Hay? Mlingay, niqan mlingay uri. Isu ka mnda su lingay? Lingay. Kiya hug. Ya. Aji mnda lnglungan rudan? Aji mnda ya. Uxay, musa nami mita eiga ni mstrung nami hiya da. Eiga suxal. Eiga suxal. Nannen kiya kiya? Ya, nannen da kiya ni wa. Ya bi. Ida bi. Piya hngkawas su siida? Ni, 18 ka? Piya? 18 ha. Ba, ya, sumhang ida. 18. 18歲吧。 Kiya, kiya. 19歲 ya o, snaw wa. Musa nami mita eiga Kotobuki hini. Ini, ini. Kotobuki, 壽豐. Ah, 壽豐. Ya, ya. Manu lingay kana? Kotobuki. Kucu. Kotobuki. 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 壽豐. 壽豐。 Iya ka. Aji mnda lnglungan rudan ka pnstrngan nami. Ayo, ungat o, ungat o. Ani mita eiga da kika mkla nami da. Han, han. Ana manu o. Haya sayang do, sa mlingay ano uri ka sayang do, laqi sayang. Iq o, o. Kana mlingay haya ni kika mstrung dhiya. Manu ka cimalu na balay baki su ni duri, hmgut balay lnglungan su ga? Manu ka hmgut balay lnglungan sunan ka baki su? Ungat o. Ungat o. Ungat o. Cimalu na balay manu? Ma su shiraw. Ay? Manu ka cimalu? Malu balay baki su. Lnglungan su balay, bitaq sayang ini su shngii. Ida, ida hnu o, ida laqi ka lnglungan ta do. Ah, kiya hug. Ya, ida laqi ka laqi do. Kiya, kiya. Maspat ka laqi mu. Maspat do, rima ka snaw, tru kuyuh. Ah, kiya. Ga inu sayang baki su wa? Ama kan. Ah, kiya hug. Ana, ana, ana. Yaku do laqi ka sayang do. Quri saw gmimax ni ini klai psnanak ka kuyuh ni snaw knxalan sayang o, ini pstrung, ini ptucing laqi. Niqan manu ka qnita su duri ga, manu ka malu na ni naqih na hug? Klaan su kari mu nii? Klaan. Siyuk binaw. Dan ya ka ida malu kana. Ini naqih da, ida malu kana. Yahan. Klaan su wa, mbbarah sayang na. Kuyuh ni kuyuh mtuhuy, snaw ni snaw mtuhuy. Quri saw nii o, ga inu ka cimalu na, ga inu ka cinaqih na? Duwa su smiyuk sayang? Saw suxal ga. Haya, mrudu da sayang. Suxal ga, ini duwa suxal ga. Iq o. Qulung dha dha, kiri mana itu. Iq o. Niqan ka gaya dha suxal. Ya. Gaya suxal ini dha psengit ga. Ajurin dan taku. Ruciq kiya da ki. Ruciq ka saw uwa ni risaw kiya da ki. Ya. Manu ga asi dha psengit haya. Ya.